Government of Ruweng State assures its commitment to improve service delivery to the communities across the state. The state advisor on political affairs, Peter Dau, in his visit to the counties, told the residents of Abiemnom East County that he would improve security, peace, health and education services in Ruweng State. The commissioner of Abiemnom East County, Maurice Bol Majuk, affirmed his commitment to work with the inhabitants of the area to promote development. وده أول مرة نرفع العلم بتاع جنوب السودان، علم بتاع ولاية روينغ. ده رسالة للشعب بتاع جنوب السودان إنه ولاية روينغ لما انفصل في قرار بتاع الرئيس إنشاء الولايات، ده السبب عشان إنه يجيب السلطة قريب. عشان كده مستشار جاء الليلة منطقة ده أول مرة حكومة جي فوقه. لما كنا ولاية واحدة، كان ما في حكومة جي هنا. ولما أنشأ ولاية روينغ، الحكومة بتاع ولاية روينغ قدر يجيب حكومة في مواقع بتاعه. عشان كده سيد مستشار جاء في معقل بتاع فيام بتاعه. السودان، اسم بتاع ولاية روينغ، اسم بتاع أبيمنم الشرقية. احنا جينا عشان نفتح فيام، مدينة تاريخية، مدينة روحية، مدينة تكون ميت، وهتكون مدينة كبيرة زي مدينة ملكال في النيل الكبرى. أبيمنم أويي! أبيمنم أويي! Machar oyee! احنا جينا عشان نجي نفتح فيام اسمه هنا ميت. الفيام ده قاعد يديرو كمرد تانوما يرور نقور، كمدير تنفيذي، تحت رعاية بتاع كوميشنر محافظ بتاع أبيمنم الشرقية، كمرد موريس بول، والمدينة ده هتبقى مدينة كبير فيه خدمات. أوضح مستشار حكومة ولاية روينغ بيتر داو شوكبير أن الحكومة تسعى جاهدة لتوفير الخدمات الصحية والتعليمية بالولاية. جاء ذلك خلال مخاطبته المواطنين بمقاطعة أبيمنم الشرقية. روينغ، اسم بتاع أبيمنم الشرقية. احنا جينا عشان نفتح فيام، مدينة تاريخية، مدينة روحية، مدينة تكون ميت، وهتكون مدينة كبيرة زي مدينة ملكال في النيل الكبرى. أبيمنم أويي! أبيمنم أويي! Machar oyee! احنا جينا عشان نجي نفتح فيام اسمه هنا ميت. الفيام ده قاعد يديرو كمرد تانوما يرور نقور، كمدير تنفيذي، تحت رعاية بتاع كوميشنر محافظ بتاع أبيمنم الشرقية، كمرد موريس بول، والمدينة ده هتبقى مدينة كبير فيه خدمات. من ناحيته، أكد محافظ مقاطعة أبيمنم الشرقية موريس بول موجوك مضي سلطات الولاية قدما لنقل المدن إلى الريف تطبيقا لسياسات الدولة. وده أول مرة نرفع العلم بتاع جنوب السودان، علم بتاع ولاية روينغ. ده رسالة للشعب بتاع جنوب السودان إنه ولاية روينغ لما انفصل في قرار بتاع الرئيس إنشاء الولايات، ده السبب عشان إنه يجيب السلطة قريب. عشان كده مستشار جاء الليلة منطقة ده أول مرة حكومة جي فوقه. لما كنا ولاية واحدة، كان ما في حكومة جي هنا. ولما أنشأ ولاية روينغ، الحكومة بتاع ولاية روينغ قدر يجيب حكومة في مواقع بتاعه. عشان كده سيد مستشار جاء في معقل بتاع فيام بتاعه. السودان. أكد حاكم ولاية واو أندريا